नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सोआद, जिसदा नांऽ ऐ चौलें दे ढोडे। चौलें दे ढोडे बनाने आस्तै इत्थै असें समान कट्ठा करी लेआ। एह्दे आस्तै असें चौलें दा आटा लेई लेआ। एह् में पालक हा कुतरे दा, कन्नै बीन कुतरे दा, कन्नै में मूली छूरी लेई ते मर्चां पाई लेइयां लाल कुट्टी दियां। इक दो मर्च में सैल्ली बी ऐ ही कुतरियै पाई दी बिच्च। ते बस हून असें इʼनेंगी रलाइयै, थोह्ड़ा थोह्ड़ा पानी पाइयै, इत्थै असें गर्म पानी निं लेआ, नार्मल ठंडा पानी गै लेआ असें घड़े दा। इʼयां करी करियै ढोडा असें पकाना शुरू करी देना। इसी लोक, जेह्ड़ा एह् चौलें दा ढोडा होंदा, इसी बेलियै बी बनाई लैंदे, पर अस इत्थै जेह्ड़ा चौलें दा ढोडा जेह्ड़ा हत्थ पर बनदा, एह् मता गै सोआद होंदा। इसी बी तुस बड्डे कोला बड्डा ते निक्के कोला निक्का बनाई लैओ। बड़ा गै मज़ेदार ढोडा होंदा। स्याले दे दिनें साढ़े इʼनें डुग्गर लाकें च शायद ही कोई घर जां कोई मनुक्ख ऐसा होग जेह्ड़ा एह् चौलें दा ढोडा खाना पसंद निं करदा होऐ। एह् जेह्ड़े चौलें दे ढोडे न, इʼनेंगी तुस इʼयां बी बगैर तले बी बनाइयै खाई सकदे ओ, जां बगैर एह्दे च लून बीन पाए दे बगैरा बी बनाइयै खाई सकदे ओ। पर जिसलै अस एह्दे च एह् बीन शीन पाई लैन्ने आं, जां पालक कुतरियै पाई लैन्ने आं, मूली छूरियै पाई लैन्ने आं, एह्दा सोआद होर बधी जंदा। जिʼयां अगर में अपने घरै दी गल्ल करां ते मेरे घर निक्के ञ्याणे न, ओह् पालक इʼयां खाने गी पिच्छें पिच्छें होंदे न, मूली खाने गी पिच्छें पिच्छें होंदे। जिसलै अस उʼनेंगी पालक, मूली, एह्दे च में थोह्ड़ा नेहा अदरक बी ऐ छूरियै पाए दा, एह् सारा कुछ अस पाइयै देई ओड़ने ते थोह्ड़ा हारी तसल्ली होई जंदी ऐ भई ञ्याणें किश ते खाई लेआ, इंʼदे ढिड्डै च किश ते पेई गेआ। बस इʼयां करी करियै असें इत्थै देसी घ्यो च गै तली लैने। तुस इसी रिफाइन च बी तली सकदे ओ। घ्यो इत्थै असें पैह्लें ही गर्म करियै रक्खी लेआ हा। बस इʼयां करियै असें ढोडा चंडी चंडियै ते पांदे जाना, तली तलियै ते दिंदे जाना। इसी चौलें दे ढोडे गी किश लोक में दिक्खेआ जिसलै सफर पर निकलदे न जां कुतै अग्गें पिच्छें जंदे न तां इसी रिफाइंड तेल च बनाइयै लेई जंदे न। ओह्दे नै एह् होंदा कि तुसें गी बाह्रा कोई चीज लैने दी जरूरत निं ऐ। इसी तुस चाह् कन्नै भाएं दूए दिन तक बी खाओ, बड़ा गै मज़ेदार सोआदला लगदा। इसी ढोडे दा मज़ा दूआ एह् आंदा कि जिʼयां जेह्ड़ा मक्कें दा ढोडा होंदा, ओह् तौले गै टुट्टी जंदा। उसी बनांदे बनांदे जिʼयां अस चंडना शुरू करचै, ओह् टुट्टना शुरू होई जंदा। पर एह् जेह्ड़ा ढोडा ऐ, एह्दी बाइंडिंग मजबूत होंदी ऐ, एह् इन्ने तौले टुटदा निं ऐ। ते दूई गल्ल कि किश लोक जेह्ड़े चौलें दे ढोडे न, एह्दे च कनका दा आटा पाइयै बी बनांदे न, पर अस इसी सिद्धा चौलें दा आटा पाइयै गै बनान्ने। एह् असें सब्जी ते कन्नै रक्खी लेआ देहीं। ते बस, इसी तुस दिक्खो, चौलें दे ढोडे साढ़े बनी गे। स्याले दे दिनें गर्मा गर्म चौलें दा ढोडा चार ते चाह् कन्नै बी बड़ा सोआदला लगदा। एह् गरगल दे चार जां जेह्ड़ा बी चार जो थुआढ़ा मन करे खाने गी, बनाएओ जरूर, खाएओ, सभनें गी खलाएओ। तुंʼदा सभनें दा मता मता हिरखी मल्हार।